Jangmipo achiklo niphai throk arni, Birla pen Namchot Nayara petrol pump adung BJP akimi asai amlang Vajpayee Bhawan along East Karbi Anglong District Committee BJP atum pen phlikep ra hini angdeng Foundation Day arni katalon pon. Nilip Phonglangso Kalioni alangroi along ta Karbi Okphru asai kedeng pon. Kardom, pini neli LK News Karbi Anglong thanpon debang phuthari Sabinong Teron, non birta angton pen ardi pon iktha. Laka ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Phonglangso Kalioni alangroi along ta Karbi Okphru asai pachun pon. Hako ko phusar phisar ahut pen kepado pon bom Karbi atum ta Karchar mate Karbi Okphru Jangmipo achiklo niphai throk arni Nilip Phonglangso Kalioni alangroi along ta Karbi Okphru asai pachun pon. Bangso asai kepatirpi pon lake Chingrum Youth Association mate pathek pen CYA, KSA lapen Ex KPLT la songthom atum chelangsi bangso asai pachun ponlo. Karbi Okphru asai keklem along ongdung Karbi riso ejang phusar phisar kebi kethi arong tin mekar sarlar atum chingrumsi pining 2022 Karbi Okphru asai pachun pon long pamelo pusi CYA President Jersong Tokbi, KSA President Rangsina Rongpi lapen Ex KPLT a President Malong Timung atum pen pachini pon. Chokiola pen Philip Tisso, Loti Kimi News Karbi Anglong. Pi, Karbi Anglong adang pi kachethang klong la Karbi Okphru alamthe asapso thanpon iktha te. Pini nelitum Nilip ahavar along sitame hako pen kepithik tang dokok apotsi April 6 tarik arni pini pachet ton dunsi nelitum sitame pini songthom an chelang ponsi pichun dunlo, Ex KPLT lapen KSA lapen itum Nilip CYA mate Chingrum Youth Association. La songthom chelang pensi pini nelitum ladak Nilip ahavar along patirpi pensi pini pachun ponlo, non la hiru sitame bo pon bomlo. Lasi isi nelitum labangso a Karbi Okphru peman vek nangji pu alamthe ke lahelo. Hako pen sitame lapusonsi phru bom vang bom. Lata isi Karbi a cultural penak apotsi nelitum lapusonsi klem pon bomji non kevang jilang sitame. Lapen pini sitame lapuson apotsi nelitum klem ponlo, lahenlo. Labangso Karbi Okphru along pi kopi pensi kephru ponlo la ho? Labangso a Karbi Okphru along ke nelitum la hidi along kepulo kepuji labangso. Han birik. Oh, han birik pusi Karbi, ili Karbi atum kepu labangso a han birik pensi nelitum rotlo, 12 ton an nelitum labangso hiru rot pensi nelitum tractor pensi lo, tractor pensi ladak ghat an nelitum truck pen vanlo, lasi non hiru bo pon bomlo. Labangso alangroi amen nangli thanji ma? Labangso aroi amen ke aphrang kepu ke Kalijuni pusi pulo, sitame Phonglangso pusi non nelitum ako irthulo Phonglangso aroi lo. Nangtum labangso ok kephru konat adim pensi kechenglo? Oh, nelitum la Akhoipota bet mohor pensi nelitum cheng ponlo. Te? Neli men ke Hemari Teron pu. Dak neli kedo Sarthe Tokbi aro. Lasi neli men ke Hemari. Pini Karbi ok kephru alamthe hako pen ta ok nangphru bom vang bomlo, lasi pini pining 2022 arni ladak ok kephru alamthe asapso nangli hoi pen asapso thanpon iktha. Apsi lapu henlo, nelitum ke aphrang non iphi iphu pen ta nangja alam aphuthak dokok. Lapen ako ningkan hini ne neliphan nang pining pen nangchirilo. Thekthe ta neli akesar pulo. Pine hamso, pine ri nangji pu ta neli. Si non pining pen ningkan hini laso aroi kephru aphrang neli si nang arjap dun la. Lapen ako laso chuning chuning bom sitame ilitum labangso aroi keklem ta thang akesung akeboi ta ave. Pining kevangji apor abang neli ta nonsi kechuri cholan bom nangpo jo. Ta neli ta neli ahin pen matha teng te joike jovan doji pen ako churi cholongji pusi neli ni akha do, neli sangtar teng. Acha, laso Karbi Okphru ke Karbi atum a culture ajutang. Nai kalang te masa. Nelitum ka ili phi ili phu atum pen bang nangja tangdetlo apot. Lasi pini anta labangso culture pavir bedaji padukokji aphan lapen ako itum ke ningkan isi pen chupri chupru pu abang ke ilitum ajutang itum dokok apot. Lasi pining pen nanglitum asong pen nangrapdun pen laso kechuri pining pen ningkan hini lo. Ni hin pen nangchiri abang ke. To. Jangmipo chiklo niphai throk arni, Birla pen Namchot Nayara petrol pump adung BJP akimi asai amlang Vajpayee Bhawan along, East Karbi Anglong District Committee BJP atum pen phlikep ra hini angdeng Foundation Day arni katalon pon. Labangso katalon along ali aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Ratan Teron, akhai Dhonsing Teron, maiphu BJP East Karbi Anglong District Committee, akhai Madhuram Lekthe, kongchunbang BJP East Karbi Anglong District Committee, MLA Dorsing Ronghang, EM Raju Tisso, eight Morchas Office Bearer and Party Karyakartas atum chetongdunsi flag hoisting, milor kekai lapen rally kedam asai tame dengponlo. भारत माता की! भारत माता की! बीजेपी जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद! नरेंद्र मोदी जिंदाबाद! नरेंद्र मोदी जिंदाबाद! जेपी नड्डा जिंदाबाद! जेपी नड्डा जिंदाबाद! সেইখিনি কথাও আমি গম পাম। কিন্তু আজি যিসকলে আমি ইয়াতে একত্ৰিত হৈ পেলাই আমি যদি ইয়াৰ পৰা এই হলটো ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ইতিহাস, লগতে এই দলটো গঠন কৰিব যাওঁতে Bangke BJP amangke thek arni lo. Phlikep ra hini. Tanglo pini arta. Di pini ilitum Bharatiya Janata Party district chot kali, state chot kali, national ho booth level anta itum pini Bharatiya Janata Party amangke thek arni palon pon pado. Lapen non itum la pini tarik chok pen ho tarik 20 an Bharatiya Janata Party itum program kedeng pon do. Lasi program along kadokave atum aphanta BJP korte kadokave aphanta than pon je pini pen bangke itum la program ana bangke itum kadokave ta klem pon petpo pusi pini cheprai pon. Sana pini sana so. 42তম হৈছে। 1980 চনৰ 6 এপ্ৰিলত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি জন্ম হৈছে। আজি ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত মণ্ডল কমিটিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বুথ কমিটিলৈকে আজি বিজেপি প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পালন কৰা হৈছে। আৰু এই আজিৰ পৰা আৰম্ভ 20 তাৰিখলৈকে এই কাৰ্যসূচী আমি আছে। Aphrang pen non langdamlo pulote BJP a-government vangdet pen ilitum kadokave ta theklong je kachingthur athena si non klem bomlo lapen ako klem pon bomlo. Lapen kevangji arni ke komatne kipu jok le pusitame labang chok sida lo he. Je alang le gunda pu chakle ke pu kali terrorist panda pu. Alangli non sitame alangli kechepaduk Karbi Anglong Autonomous Council non alangli CEM chodet pen Karbi Anglong along non Diphu town chot kali rong rup along sitame tovar pen chenglok sitame pinana bangke klem ponlo, pen non kevangji sitame itum Prime Minister, itum Prime Minister sitame tarik 28 arni dak Karbi Anglong kevangji alanglitum chepaduk pen si non itum Prime Minister ta lang. Si alangli abangke keklem kedam. Ilitum kadokave ta chinilo ke mesen nang kheti theklong. Lasi jok le som ni pusitame labang chok. Nijang Karbi Anglong Amreng aroi along ta pini Jangmi po achiklo niphai throk arni Karbi Okpru arat ni pachetongdunsi Langthat arong ariso atum chelangsi Amreng aroi along ta hiru pen ok prudun. Bangso ok kipru along suri isi sose amulok atum chetongdunsi ok kiri thekponlong. Rong asar atum pen chenglok sarpi sarpo riso ejang atum sitame ok kiri pinan aning cheparongpon rinti. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. La aroi men bangke. Pini labangso ok kipru along bang ko-an amung chetong. Pini bang suri pho bak chetong bon. La neli kamatha ateng te bang neli calculation ateng te ha. Labangso ok kipru nelitum chepate bibon pen pini. Laso lin ko-an hisap bak longji pu nelitum ning chethe. Neli lin alin bang hisap the sitame inut pine inut bahai ni bangke pinan borali ta longponlo. Mane la nutun ok ta longponlo la an chona la. Neli bang ajon bang alin bang lin ik the amat pinan longponlo. Lasi pangse angko aningkan aningkan ta paklang pon pule pangse riso ejang kai ta chepate pon thu na. Lengdun ke sapo mate habe pinpo penta angko pangse ne gari motor pensi ba. Gari pen bang ho dak si biko. Gari bang sita ne bang ta na judun nangtung la ha. Na judun pen pangse angko ejon bang aso asa longji longle bang ek bang kopai alam la. Labang chinine detlo. Bose ne bang ke la jirpo jirpi atum pen ta chepachini nangtung. Angko lapen pangse chepaklang pon pangse angko aningkan aningkan ta lason chepate pon de ining karong pa. Lasi bang habe pinpo atum ta pangse angko pangse bang CEM akethe keding don ta natum ta angko chingki pon thupom chethan pon thupom ra pangse angko itum chepaklang pon thupom chepaklar pon thupom de. So Karbi atum Karbi akhei laso bang chepate pon ke henone pusi nening matha bate madu ta aning matha isiet te ul lapangsi ne bang ining keklar ponji ma pu. Natum mane akethe atum ta pangse angko akethe atum ta pangse angko thekponlo thot thekponlo lethot ta angko pangse angko itum ta chepate pon bom na. So bang chepavir pon nangne pusi ne bang ining matha pon. Media person manda lan hose pachethang pon. Pachethang pon nang ako itum ta pangse itum Diphu punoi a Karbi kethe Hamren punoi a Karbi kethe ton ta pangse angko pangse chepate pon nang te pu. Lapangse chepaklar pon nang te pu chingvai pon bomsi kemi ma pon si neta nalasi naidun. Ama ke haitum panelo, thank you. Amreng ningkan isi pen ephoi April 6 Okpru along nelitum nangkachetongdun je hala bangso along nelitum Karbi adress mate nelitum Karbi aron ateng pen klem nangji pu ajoine si o pini Okpru lo lapen nelitum nangkachetongdun ta mane Karbi adress pensi labangso adim nelitum nangchetongdunlo. Lasi mane monit ta do penang chetonglo lasi nelitum ta ning arong-olo. Aningkan bang ka bangso okpru kalondun malang. Kalang, dak ke aningkan bang. Sitame la Karbi Okpru bangke ladak panong mane prupon. Komatum don chukai bunen pining. Labangso pini det kipru abangke dak Kheroni area Langthat ason. Langthat pensi bang chepavir pruponsi pini Okpru lo. Ko-an bang muluk chetong ni. Pini ko-ansi mane la-an bangke hisap ave poi, sangti ta hisap ave poi, so teng pusitame penang amuluk ke bang suri isi hini ke dak chetonglo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tame, LK News Karbi Anglong.